ความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้า ช้า หรือเร็ว ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน่อ ก็ขอเจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ค่ำมาแล้วเนาะ ก็หมุนคืนมาฟังรายการสารธรรมยามค่ำ สารธรรมยามค่ำ วันนี้พร่ำว่าเป๋นวันเสาร์ ก็เป๋นภาระหน้าตี้ของ อาตมาภาพ ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มานั่งอู้นั่งจ๋าเนาะ กับศรัทธาญาติโยม ก็เมื่อเจ๊าก็เจริญปอนอรุณสวัสดิ์ไป เมื่อแลงก็คือมาปะกั๋นแถม เมื่อค่ำไว้เด้อเนาะ ก็ถ้าวันเสาร์นี่จะสองภาค ภาคเจ๊าแล้วก็ภาคค่ำ ก็ทำการบ้าน มานำเสนอศรัทธาเล่าสู่จู๊กั๋นฟัง บางต้านบางคนก็อาบน้ำอาบหนองเรียบร้อย ทำสำรับอาหาร ทำหุงหาอาหารสำรับกับข้าว ปองก็กิ๋นข้าวเรียบร้อย ติ้ววิทยุไปในตี้นอนปุ้นก็มี ก็มาฟังกั๋นไปศรัทธา สลับสับเปลี่ยนกั๋นไป ตึงครูบาอาจ๋ารย์หลา ยตุ๊นหลายองค์ ซ้ำเตอก็ตังคืนสีขาว ตังดอยหล่อนี่ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นติดภาระธุระ ก็ออนไลน์ตังอันลำปางมา ก็ฟังกั๋นหลากหลายศรัทธา ฟังกั๋นหลากหลาย ตุ๊ลุงยาอู้เหมือนเปิ้นเนี่ย มันภาษาอย่างนั้นตุ๊ลุง อันนี้มันเป๋นภาษายองเน่อ ภาษายองนี่เปิ้นเรียกว่าอนุรักษ์วรรณกรรม อนุรักษ์ภาษา ตุ๊ลุงก็เลยมาอู้เสียงในฟิล์ม ยอง ภาษายอง ถ้ายองบ่อู้แล้วไผจะอู้ ก็โกกำอู้กำจากำยองมันจะห่อมจะหายไป ก็เลยอนุรักษ์นะ เป๋นก๋านเผยแผ่ เผยแผ่หยังตุ๊ เผยแผ่กำยองวันละคำนะ ก็มาเล่าสู่จู๊กั๋นฟังเนาะศรัทธา มาปะกั๋นวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมออกวัดศาลาพระเจ้ากั๋นไปเรียบร้อยเด้อ หลังจากตี้ออกวัดศาแล้ว ก็มาสุบจับกับตักบาตรเท โวก็แล้วไปโดยความเรียบร้อย ตี้ตุ๊ลุงอยู่นี่ก็คือเชิงวัด เชิงบันไดหน้าของวัดพระธาตุดอยน้อย ก็ยาวไปจนถึงบ่าฮิมสุดหนตางบ่นะศรัทธา คนก็หลายอยู่เหมือนกั๋นเน่อปี๋นี้นะ ก็มาใส่บาตรหยาดปก ก็มีต้านรองผู้ว่าราชก๋านจังหวัดเชียงใหม่ มาเปิดงานเป๋นประธานกั๋นไป เสร็จจากงานเนาะ เสร็จจากงานตักบาตรเทโวแล้วก็เข้าสู่หน้างานตอดกฐินแต๊มแล้วศรัทธาญาติโยม งานบุญกฐินแต่ละวัดเนาะ แต่มีตั้งไข่กู้วัดก็แหเนาะ ก๋านกฐินตกค้างก็กฐินตกหล่น ก๋านกฐินหลงก็กฐินหลาดเนาะ มันก็จะมีกั๋นไป ถ้ามันมีก็เป๋นสังไปตั้งเป้าอย่างตุ๊ลุงว่านะ โอ๊ย บ้านเมืองเฮานี่เงินคำหายเข็ม น้ำก็มาท่วมก็มานองเนี่ยนะ แต่ก็เขาก็ยังมีจิตมีใจใค่ตานอยู่อี้นะเนาะ ก็ตานกั๋นไป บ่ตั้งเป้าว่าได้เงินเป๋นปันเป๋นหมื่นเป๋นแสน ก็ตะหื้อก็ได้ตามเนื้อนาบุญเนาะศรัทธาเนาะ เปิ้นมีหนักก็หอมหนัก เฮามีน้อยก็ตามบาทตามแฮง เปิ้นตื่มใจบักใจแบนกั๋น เดี๋ยวจะมาเล่า เรื่องธงของกฐินเนาะ ต่อไปขอบคุณทางสถานีวิทยุกันเน้อ คือเจ้าของสถานีวิทยุนี่เปิ้นมีจิตใจงดงาม นำเอารายการตุ๊เจ้าครูบาอาจารย์ไปออกสถานีของเปิ้น แล้วก็ขยายกระจายเสียงให้ต้านผู้ฟังตี้อยู่กันตังบ้านตังจอง กันมีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ยินออกนะ ตุ๊ลุงจะอู้ดีปานใดก็ต๋าม มันตึงบ่ผิว ตึงพดผิวหยังอะ แต่อันนี้เปิ้นเสริมสัญญาณ เฮาก็ได้ยินกันนะ อยู่ตี้ไหนก็ได้ยิน กันไป ขอบคุณสถานี อันนี้ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อานงพรหมมินทร์เน้อ เวียงป่าเป้า ป้อเน้อ คืนนี้ก็ไปกงไปไก๋นะ เพราะว่าไปพะเยานะ ไก๋ อันนี้ก็ขอบคุณเน้อ เจ้าของสถานีเน้อ ป้อน้อย ขอบคุณสถานี วิทยุวัดฝายหินด้วยวันนี้นะ วัดฝายหินเปิ้นออนไลน์ภาคแรกเนาะ ก็วัดฝายหินนี่ก็อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ ขอบคุณอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ ลิงก์สัญญาณไป แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุวัดห้วยตองสักด้วย ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์นี่ สองสามสถานีนะ ก็ประคับประคองกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในรายการครูบาอาจารย์นะ เปิ้นก็มาเล่าสู่จู้กันฟัง กินข้าวไปตวย หรือว่าอาบน้ำไปตวย ฟังรายการไปตวย ก็ผิดหยังอะ ตามอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดินฟังกันได้ไปนะ หน้านี้ปิ้นหน้ากฐินเนาะ ถ้าเล่าเรื่องปริศนาของธง ปริศนาธรรมของธงกฐิน ความจริงครูบาอาจารย์เปิ้นก็เล่าละนะ ตุ๊ลุงจะเล่านี่ก็ทำลายนาที ก็กินเวลาดีเหมือนกันเน้อ ก็ธงกฐินนี่เปิ้นก็ว่า มีสี่อย่างกันนะ ธงกฐินเนี่ยทั้งหมดสี่อย่างก็คือ ธงจระเข้ ธงมัจฉา ธงตะขาบ แล้วก็ธงเต่านะ เป็นปริศนาธรรมของคนโบราณนี่ซะนะ ธงจระเข้นี่ก็ เปิ้นว่าหมายถึงหยัง ความโลภอะ เพราะว่าจระเข้นี่ปากมันกว้าง มันอ้ากว้าง มันกิ๋นตึงบ่อิ่มนะ จระเข้เนี่ย โอ้ น้ำท่วมน้ำนองนี่หลุดไปหลายตัวกันเนาะ ตี้เปิ้นเลี้ยงไว้นี่ ศรัทธา จระเข้นี่นะ จระเข้นี่มันเป็นสัตว์ตระกูล ไดโนเสาร์ เต่าล้านปีพู้นเนาะนะ ประวัติความเป็นมา เปิ้นก็เป็นท่านเศรษฐีนะกะ เปิ้นมีข้าวของเงินคำเก็บไว้ มันก่อนมีอันธนาคาร เอาไปฝังไว้ปื้นสะพาน ปื้นจุมโปกะอี้นะ ลักเอาไปฝังเมื่อค่ำยามคืน ลูกเมียก็บ่ฮู้ดอก เอาไปฝัง จิตไปตกตี้หั้น เวลาล่วงลับดับขันธ์ไป จิตไปตกอยู่ตี้อันขุมทรัพย์ เปิ้นว่าเลยไปเอาสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นจระเข้นะ เฝ้าสมบัติอยู่หั้น เวลาว่าเปิ้นจะตอดกฐินกะไอ้นั่นเนาะ จระเข้เนี่ยมันเฝ้าอยู่หั้นเมิ ดน่ะ ใค่ป้นเคราะห์ป้นน้ำ ใค่ป้นกรรม ก็เลยไปเข้านิมิตฝันกะลูกเต้าหลานเหลน ลูกเมียเปิ้น ปากั๋นไปขุดเอาเน้อ ไปขุดเอาสมบัติ อี่ปอเอาไปแปรสภาพเป๋นสตางค์ แล้วก็เอาไปขึ้น เอาไปอันเป๋นองค์กฐินไปตานเนี่ยปะ ไอ้นะ อี่ปอจะได้ป้นกรรมไอ้กะ เปิ้นก็ไปขุดโคตรโคยเอาปัจจัยเงินทอง เป๋นข้าวของสัมปัตติต่างๆ ก็มาฮ้างเป๋นองค์กฐินกะเนาะ ลำก่อนนี่กฐินนี่ไปตางชลมารค ไปตางน้ำก็ไปเฮือกันไปเนาะ จระเข้มันก็เถ้าแก่แล้วนี่เนาะ เขี้ยวมันทัดเบาพอ มันพายไป พายไป โตยเฮือแตนกะโทอิดอ่อน กำลังเหลือนักแก ก็เลยว่า อี่ปอไปโตยสูบ่ได้แล้วเนาะ ถ้าได้จะต๋ายก๋างน้ำก๋างตางเนี่ย จะได้ก็ต๋าม แต่ว่าจะต๋ายเนี่ยก็ถือว่าอี่ปอไปบ่ได้ ข้า พเจ้าไปบ่ได้ก็เขียนฮูปไปเนาะนะ เขียนฮูปจระเข้ไป ก็เลยเป๋นธงจระเข้ดูนี่ อันนี้ตามครูบาอาจารย์เล่าฟังไว้นะ มันมีปริศนาตามตี้มาตี้ไป จระเข้หมายถึงความโลภ เพราะปากมันกว้าง ศรัทธาญาติโยม ปากมันกว้าง กิ๋นแล้วบ่ฮู้จักอิ่มจักกาย ข้อตี้สอง จะแคบ อันนี้กำยองเนี่ย จะแคบนี่นะ หรือว่าตะขาบ จะแคบนี่ปุ๊ดโธ โอ้ ไผมันเกยมันขบกะ ตุ๊ลุงเกยมาแล้วนะ ปุ๊ดตุ่มได้ฮับคืนหนึ่งแล้วมันมีของเก๊เนี่ย มันหายอย่างปลิดทิ้งนะ ศรัทธา ก๋านว่าจะแคบขบเอ้ยนะ เปิ้นหื้อไปกีดเอาอันยางก้วยสีเป้าอ่ะ ฮู้จักลองก้วยสีเป้าอ่ะ มันก้วยเตดนะกะ กำยองเปิ้นว่าก้วยสีเป้า ตำยังน่ะ ตำก้วยสีเป้าน่ะ ตำส้มน่ะ เอาอันกีดเอาละ แล้วเอาย างขาวๆ มาป้ายตา สมานแผลตี้มันขบ มันหายอย่างปลิดทิ้ง เฮาก็ลองกั๋นเลยนะ เปิ้นนี่เปิ้นว่าหลายคู่เนาะ อันนี้มันจะเป้ก็จะได้หมู่เนาะ ตะขาบนี่เปิ้นหมายความว่าหยัง ความหมายก็คือความโกรธนี่ เพราะว่าปิ๊ดมันเผ็ดร้อนเหมือนกับความโกรธตี้มันแผดเผาจิตใจ๋เฮาเนี่ย ก๋านมันโขดมันเกลียดเนี่ย มัน ว่าไผผู้ใดแล้ว ลงได้เต้นเนี่ย มันขว้างหมดอ่ะนะ กำปื้อหมดอ่ะ น้ำต้นอยู่ใก้ก็น้ำต้นปากกูดอ่ะเด้อ คันโท คนโทนะ ความโขด ความเกลียด โมโหโตโส หุนหันพลันแล่น ทำไปด้วยความฮู้สึกตัวมิ่งกำเดียวนะ มันนั้นโขดกำเดียวนะ แล้วมันก็เลยพังเพอไปดีม ตี้ความโขดนี่อาจจะติดคอกก็ได้ ศ รัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ตะขาบนี่หมายถึงความโกรธ ความโขด ความโมโหโตโสน่ะ มีเหมือนกับปิ๊ดของตะขาบนะ มันฮ้อน แผดร้อน ความโกรธนี่มันแผดเผาจิตใจ๋ ต่อไปข้อตี้สาม นางมัจฉานี่เหรอ เปิ้นว่าสังนิสดา นางมัจฉานี่ โอ้ มัจฉานี่ก็คือ มันงามไหมกั๋นเนาะ ก็หมายถึงความหลง ความโลภ ความโกรธ แล้วก็ความหลงแล้วเนี่ย วันนี้ตัณหาสามเหง้าเนี่ย ความหลง เป๋นหลงเสน่ห์แห่งความงาม หลงเสน่ห์ความงามตี้ชวนหลงใหลนี่ มัจฉานี่นะ อันนี้ความหลงเนี่ย ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความโลภก็คือจะเข้ ความ ความโกรธนะก็คือตะขาบ ความหลงนะก็คือมัจฉา แล้วข้อตี้สี่ เต่านี่หมายถึงหยัง เต่านี่ขึ้นดีเฮ้ย เต่านี่ดีจะได้ เต่านี่หมายถึงสติวะนะ ระวังรักษาอายตนะทั้งหก ดุจเต่าตี้หดอวัยวะซ่อนเข้าในกระดอง เต่าเนี่ย อย่า ไปหดหัวอยู่ในกระดองเลย เปิ้นว่าเนาะ เต่านี่มันนั้นเป๋นสัตว์ตี้สะเทินน้ำสะเทินบกเนาะ บกมันก็อยู่ได้ น้ำมันก็อยู่ได้ เวลาวันเต่านี่มันต้องโก๋หมาขบหรอกนะ เพราะว่าเวลาหมาจะขบมันก็เนี่ย มันจะหดหัวหดตี๋น หมาก็ยะหยังบ่าได้นี่ เต่านี่นะ มันมีสติวะ เ ต่าตัวนี้ยิ่งว่ามันนั้น เอาปู่ทวดของมันเกยวิ่งชนะเอากับกระต่ายได้ ปู่ทวดของมันก่อนนี่ กระต่ายกับเต่าเนาะ กระต่ายตื่นตูมกว่าอย่างนี้นะ กระต่ายกับเต่าต้าแข่งกับเต่ากั๋นเนาะ แล้วก็หลับหื้อตื่นกั๋น ปะเผื่อไอ้เต่าก้านไปเผื่อหกเคียง สะดุ้งตื่น เปิ้นถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย จะไปประมาทด้วยแควนนะ เต่านี่ก็อยู่ ในสัตว์โลกล้านปี๋มาเด้อ เปิ้นว่าไดโนเสาร์เต่าล้านปี๋เนาะ อันนี้เป๋นปริศนาธรรมเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นำเสนอศรัทธาญาติโยม เพราะว่า ช่วงนี่มันเป๋นช่วงของอันเปิ้นตอดกฐินกั๋นเนี่ยเนาะ ก็เลยเอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเนาะ ศรัทธาญาติโยม กฐินนี่ก็วันพุธนี่ก็ตี้ตุ๊ลุงเขาเนี่ยเด้อ วัดพระธาตุดอยน้อย แล้วก็พระธาตุดอยหล่อเนี่ย พร้อมกั๋นเนี่ย ใก้ๆ กั๋นนี่นะ วันนี้ก็ห่างดาโค กั๋นวันค่ำนี่ ศรัทธา ห่างดาโคกั๋น ห่างดาแป๋งตี้ก็โจมสืบชะตา แป๋งต๋าข่ายสืบชะตา ตึงพระเณรเตียน้อย ห่างดาโคกั๋น ตั้งอัฐบริวารบริขารกะกฐินกั๋นเนี่ยกะ เปิ้นก็จะมาก็สืบชะตา หื้อเจ้าพาไปฉันเพลแล้ว มีอย่างแล้ว ฉันเพลแล้วก็เสร็จดอ กเนาะ กั๋นมันแล้วก่อนนี่ก็โวย ตุ๊ดตางานเฮาไปผ่อไปจ้วยเปิ้นเนี่ยเนาะ เอาละ ศรัทธา ต๋อนนี้ไปฟังเกร็ดความฮู้ และโลดนิทานไปสักกำเนาะ ศรัทธาเนาะ ลองฟังบ่าเน้อ นิทานนี้ก็ยาวปอดูเหมือนกั๋นเน้อ นะ เกยเล่าแล้วนะ ตังเปื้อ ตังองค์ขะหลวงในเมืองวินะ นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกนี่ อันหนึ่งมานะทิฏฐินะ สองประก๋านนี่ ย่อมเป๋นความฉิบหาย ตึงมนุษย์และก็สัตว์ติรัจฉานเน้อ มานะทิฏฐินี่ความถือเน้อถือโตนะ มันลดมานะ มันลดทิฏฐินะ เอาโตเป๋นใหญ่นะ โอ้ ก็เปิ้นว่าเป๋นความแห่งความฉิบหาย ว่าคนว่าสัตว์เน้อ ดังนิทาน เปิ้นบอกว่า ดังได้ฟังมาแต่ก๋าลล่วงมาแล้ว นานแล้วเนาะ ยังมีพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าปาราณสีคนหนึ่งเนาะ ซึ่งเปิ้นฮู้ปัทวี ชยมนต์นะ ปัทวีชยมนต์ก็คือเปิ้นเก่งในลายมนต์ สวดมนต์หยังต่างๆ เนี่ย คือมนต์เลขโยธาว่ะ ถ้าว่าเปิ้นสวดมนต์อันนั้นนะ เปิ้นก็จะเลขโยธามาหมด เอกดีวสัง ยังมีอยู่หั้นวันหนึ่งเนี่ย พราหมณ์ปุโรหิตนี่นะ ก็ไปต้องมนต์ สวดมนต์อยู่ตี้แตน ศิลา ตี้แตนแผ่นศิลานะ ก็ว่าตี้นี่เป๋นตี้สงบ บ่มีไผแล้วนี่นะ บ่มีไผได้ลักฟังแล้ว ไปต้องลายสวดมนต์ เปื้อว่าเป๋นก๋านซ้อมสวดมนต์นี่กะ ตี้ราวป่าตี้สงัดแห่งหนึ่งนะ คันต้องมนต์จบไปแล้ว ปุโรหิตก็ ปิ๊กไปบ้านไปเมืองของเปิ้นนะ ปรากฏว่ายังมีสุนัขจิ้งจอกตนหนึ่งว่ะ นอนอยู่ในโคนไม้ตี้โพรงไม้นะ มันได้ฟังพราหมณ์ปุโรหิตต้องมนต์สวดมนต์ก็จ๋ำได้ว่ะ โอ้ นั้น มันยังบ่ปัญญามองแล้วเด้ โดยสุนัขจิ้งจอกตนนี้นะ แต่จาติแล้วปางก่อนนี่ มันก็ได้บังเกิดเป๋นพราหมณ์เหมือนกั๋นว่ะ แล้วก็ได้เฮนมนต์ โอ้ มันมีเจ้อแล้วดู มีเจ้อจาติแล้ว มันเป๋นพราหมณ์ มันเกยต้องมนต์สวดมนต์ ชำนาญนะ มาแต่จาติก่อนแล้ว ครั้นมาถึง มาเกิดเป๋นสุนัขจิ้งจอก ปอได้ยิน ได้ฟังซึ่งมนต์ก็จ๋ำได้ นะ ได้ยินนั้น ปุโรหิตเปิ้นต้องมนต์ก็จ๋ำได้ ครั้งนั้นมาสุนัขจิ้งจอกตนนั้นนะ มันก็จ๋ำหมด ต้องจ๋ำหมด ได้หมดกู้บทกู้ตอนเลยนะ ตี้นี่สุนัขจิ้งจอกนั้นก็ไปสู่ในป่าใหญ่นะ ก็ลายมนต์ว่ะ ลายมนต์ ต้องมนต์ ต้องมนต์ใน ป่าใหญ่ ก๋างป่าใหญ่ ครั้งนั้นก็ยังมีสุนัขจิ้งจอกหลายเป๋นต้นนะ แล้วก็สัตว์ต่างๆ ตี้มันหลงมนต์นะ อยู่ใต้อำนาจของสุนัขจิ้งจอกหมดน่ะ สัตว์ต่างๆ เป๋นต้นว่าเป๋นจ๊างก็ดี เป๋นม้าก็ดี ราชสีห์ เสือโคร่ง เสือเหลือง จะเป๋นกวาง เป๋นฟาน กระต่าย หมูป่า อย่างนี้นะ อยู่ในป่านะ ได้ฟังเสียงลายมนต์นะ ปากั๋นมาประสุมจุมนุมกั๋นพร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นว่ะนะ ยอมโตตน ยอมอยู่ในอำนาจของเจ้าสุนัขจิ้งจอกตนนั้นหมด เจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นก็ทำสัตว์ทั้งปวงหื้ออยู่ในอำนาจ ทำหื้อสัตว์ทั้งปวงอยู่ในอำนาจของตั๋วแล้ว ก็ได้เป๋นพญาแห่งสัตว์ตังหลายแล้ว นี่ เป๋นพญาแห่งสัตว์ตังหลายแล้ว สุนัขจิ้งจอกนี่นะ เพราะมันมีมนต์น่ะ คาถามันก็ดีนะแกนะ มีนามจื่อว่าเนอะ พญาหมาจิ้งจอกนี่ เปิ้นมีจื่อเหมือนกั๋นเนอะ เปิ้นมีจื่อว่า พญาสัพพะทาถะนี่นะ จื่อว่านะ พญาหมาจิ้งจอกเนี่ย สัพพะทาถะนี่นะ แล้วก็ขึ้นมีนางจิ้งจอกแถมตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นอัครมเหสี อันเป็นที่ฮักนะ พญาสัพพะ ทะนี่ก็หื้อจ้างสองเจือก จ้างสองโตเนอะ จ้างสองโต เฮงคู่กันหันอยู่ แล้วก็หื้อราชสีห์ ขึ้นบนหนังหลังจ้างแถมกูหนึ่งว่ะ ขึ้นหนังบนหลังจ้างแถมกูหนึ่ง ราชสีห์นะ ราชสีห์สิงโตนี่เป็นเจ้าป่าโดดตกอยู่ใต้อำนาจของพญา หมาจิ้งจอกหมดอ่ะ แล้วก็ส่วนตัวของพญาหมาจิ้งจอกนะก็ขึ้นไปนั่งบนหลังราชสีห์อ่ะดู นั่งหลังราชสีห์อ่ะ แล้วก็นางสุนัขจิ้งจอกที่เป็นภรรยาก็ไปนั่งแถมโตนนะ นั่งราชสีห์แถมโตนเนี่ยกะ นะ จึงเกิดมานะทิฏฐิเนอะ จึงเกิดมานะทิฏฐิตื้อเนอะตื้อโต มาขึ้นในสันดาน ปรารถนาจะไปเอาสมบัติในเมืองปาราณสีว่ะดู มันคือใหญ่นำไปนี้ ปรารถนาว่าจะไปเอาสมบัติในเมืองปาราณสีมาหมดแหละนะ จึงยังหื้อสัตว์ตังหลาย มาประชุมจุมนุมกั๋นเป๋นอันมากเนอะ นะ ลายมนต์แล้วก็สัตว์ตังหลายก็มานะ มีอยู่หั้นวันหนึ่งก้า มีประมาณเนอะ สัตว์ตังหลายนะ โอ้ หลายเนอะ มีจ๋ำนวนก๋านมันอยู่ตวยกั๋นเนี่ยนะ 12 โยชนะ 12 โยชน์อะดู ก๋านมันมาอยู่กั๋นหั้นนะ 12 โยชน์เป๋น เป๋นยศศักดิ์บริวารโด เป๋นบริวารพญาหมาจิ้งจอกหมดอะ ก็จึงยกโยธาหารเข้าไปสู่เมืองปาราณสีพร้อมกั๋นนะ ครั้นเข้าไปถึงพระนครแล้ว พญาสุนัขก็ส่งราชทูตนะ ส่งทูตเข้าไป เข้าไปถามพญา พระเจ้าปาราณสีว่า ท่านจะยกสมบัติหื้อแก่เฮาโดยดีหรือไม่ หรือว่ายกบ่ยกก็ข้าพเจ้าตึงจะมาฮบราฆ่าฟัน ถ้าว่าท่าน ครั้งนั้นเนี่ย คุณตังหลายเนี่ย คุณตังหลายกับอันพระราชาเนี่ย เป๋นว่าเกิด เกิดความโก๋กั๋นนะ โก๋ก๋องทัพสัตว์ตี้มันอยู่กั๋น 12 โยชน์นะ ใผก็โก๋เหมือนกั๋นเนาะ จ๊างม้างัวควายมาหั้นหมดอะ จึงไปปิดประตู๋เมืองพระนครหมด ปิดประตู๋หน้า ประตู๋หลัง ประตู๋ซ้าย ประตู๋ขวา ปิดประตู๋เมืองหมด ฝ่ายพราหมณ์ปุโรหิตผู้มีปัญญานั่นนะ ตี้มันไปตองบ่นนั่นนะ ปิดแต่มันมันก็ได้ ไปตองแล้วก็พญาหมาจิ้งจอกนั้นมาฟังนะกะ ฝ่ายปุโรหิตาจารย์เนี่ยจึงวิงวอนนะ แล้วก็เล่าโลมมหากษัตริย์ แล้วก็จาวบ้านจาวเมือง ว่าต้านตังหลายตังปวงอย่าไปสะดุ้งกั๋วภัยไปเลย ควรตี้จะทำอยู่ สบายใจ๋ไว้ก่อน ธุระนี้เป๋นของเฮาเองเนี่ย เฮาจะไปเจรจาเนี่ย พราหมณ์ปุโรหิตว่าดังนั้นแล้ว ก็ขึ้นไปสู่เชิงเทินน่ะ เชิงเทินเนี่ย ตี้สูง แล้วก็จึงฮ้องถามว่า ดูก่อนพญาสัพพะทะ ผู้เป๋นใหญ่นะ พญาหมาจิ้งจอกนะ ต้านยกพลมาครั้งนี้เปื้อประโยชน์หยังเนี่ย สุนัขจิ้งจอกก็เลยบอกว่า โอ้ เฮานี่ปรารถนาราชสมบัติในเมืองปาราณสีนี่หมดเนอะ พราหมณ์ปุโรหิตผู้มีปัญญาก็เลยถามว่า จะทำอย่างใดจึงจะได้สมบัติในเมืองปาราณสี เนี่ย พญาหมาจิ้งจอกก็บอกว่า โอ้ มันยากสักหน้อยแหละนะ ถ้าเฮาหื้อราชสีห์แผดเสียงฮ้องขึ้นมา ด้วยเสียงอันดังแล้ว มนุษย์ตังหลายก็จะต๋ายกั๋นหมดทั้งเมืองว่ะ ดู เฮาก็จะถือเอาซึ่งสมบัติในเมืองนี้ไปหมด พราหมณ์ปุโรหิตาจารย์ผู้มีปัญญาก็จึงถามไป ถามว่า แล้วต้านจะหื้อราชสีห์ฮ้องแผดเสียงเนี่ยขึ้นเมื่อใดกั๋นเล่า ดู พญาหมาจิ้งจอกตกลุมพรางก็เลยบอกไปว่า แหมเจ็ดวันเนี่ย แหมเจ็ดวันต้านจุ่งมาฟัง ต้านจุ่งมาฟังดูตี้นี่เถิดเนี่ย แหมเจ็ดวันน่ะมาฟังว่ะ ตังสุตวา พราหมณ์ปุโรหิตาจารย์ เมื่อได้ฟังสุนัขจิ้งจอกบอกเหตุดังนั้นแล้ว ก็รีบมากราบทูลพระราชา แล้วก็ตี๋กลองฮ้องเป่าแก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งปวงนะ หื้อทำแผนอย่างนั้นน่ะ เอาสำลีมาตึดหูกั๋นไว้ เอาสำลีมาตึดหูกั๋นไว้ นะ ตี้สุดแต่สุนัขและก็แมว ตึดหมดอ่ะ สุนัขและแมวก็ตึดหมดอ่ะ ชนทั้งหลายก็ปากั๋นกระทำต๋ามเหมือนดั่งนั้น ครั้นถึงวันกำหนดเน่อ พราหมณ์ปุโรหิตก็เข้าไปสู่เชิงเทินตี้สูง แล้วก็จึงฮ้องถามว่า ดูก่อนพญาหมาจิ้งจอก ต้านว่าแก่เฮาว่า จะหื้อราชสีห์ฮ้องแผดเสียงขึ้นน่ะ ไหน ยังบ่ฮ้องสักเตื้อ ฮ้องลออีกก่ะนะ หรือว่าเปิ้นบ่ฮ้องแล้วกะ จะหื้ออีกก่ะ ซ้ำไปเยาะเย้ยนี่เนาะ เอาตังสุตวา พญาสุนัขจิ้งจอก ได้ฟังคำพราหมณ์ปุโรหิตเยาะเย้ยดังนั้นแล้วก็ เกิดมานะทิฏฐิอันแรงกล้าเน่อ ซ้ำใจ๋ขื่นขึ้นมาเนาะ มีความโขดขึ้นมา ก็จึงกระทืบอะ เอาเท้ากระทืบ หื้อสัญญาณหื้อแก่ราชสีห์ ราชสีห์ก็แผดเสียงฮ้องขึ้นมา ก็บาด มันฮ้องจะหื้อหา ราชสีห์อะ ราชสีห์ฮ้องแผดเสียงขึ้นมาอันดังเน่อ จ้างเอ่ย ตึงสองเจิกเนาะ จ้างตึงสองเจิก สองโตนั่นก็โผดแล่นหนี ก็มันสะดุ้งเนาะ จ้างก็สะดุ้งเนาะ แล่นหกไปก็พญาสุนัขตี้อยู่บุญนั้น หลังนั้น ราชสีห์ก็พัดตกลงมาว่ะ แล้วมาไก่ เท้าช้าง มาไก่ตี๋นจ้างอะ โผดโต จ้างก็เลยเหยียบศีรษะว่ะ ทำลายเป๋นจุนไปเลยว่ะ นั่น มาต๋ายกับตี๋นจ้างไอ้นี่ พญาสุนัขนั้นก็เลยถึงซึ่งความตายว่ะเนาะ เอาสัตว์ตังหลาย มีจ้างเป๋นตุ๊นเน่อ แต่งกั๋นว่ะ โผดโต ใผบ่ฟังใผนะ โผดโต แตกหมู่นั่นต๋อนนั้นน่ะ จ้างต่อจ้างก็แต่งกั๋นเน่อ โผดโต ฉิบหายว่ะนะ แต่งกั๋นต๋ายฉิบหายโดยก๋ำลังทั้งสิ้น เหลือแต่ราชสีห์หกหนีเข้าไปในป่า เหลือแต่ราชสีห์หกหนีเข้าไปในป่า สัตว์ตังหลายตังปวงต๋ายกั๋น โผดโต ปื้นผะทะพีนี่ประมาณ 12 โยชน์อะ ดู โอ้ ต๋ายแต๊ต๋ายว่า ต๋ายตึง 12 โยชน์ โยชน์นี่มี 16 กิโลกั๋นนะหลวงเนาะ พราหมณ์ปุโรหิตาจ๋ารย์ก็เลยตี๋กลองฮ้องเป่า หื้อจาวบ้านจาวเมืองว่า ใผตี้ว่าต้องก๋านข้าได้จีน ดู ข้าได้เนื้อว่ะ ก็จงไปเอาต๋ามปรารถนาของต้านเถิดนะ โผดโต ปรากฏว่าจาวบ้านจาวเมืองก็เอาผ้า เอามีด เอาเปาะ เอาปุ่มไปก็ปาดอะ ตกปูนปันอันนี้ ของก็เอาจีนจ้างมาลาบอะ ของก็เอาจีนยังมีหันหมดอะเนาะ มันสัตว์ตะลิสารมันนั่นนี่จ้างว่ะ สิงโตก็มันยังไงอะเนาะ กระต่ายว่ะเนี่ย มันต๋ายกั๋นนักแล้วว่ะ พวก 12 โยชน์ก็กำมันต๋ายอะ เอาไปปาดเอาจ้าง โผดโต มากิ๋นกั๋นเดือนหนึ่งก็ไม่เสียงว่ะ ดู ตัสมิงสมัยเย ในสมัยนั้นน่ะ เปิ้นว่าจาวบ้านจาวเมืองตังหลายก็ปากั๋นไปอันเถอะ เอาเนื้อมาบริโภคกั๋น โผดโต กุมไปเป๋นเดือนๆว่ะ ดู ตี้มันเหลือก็เปิ้นเอาแจเกลือ แล้วก็เอาตากแห้งว่ะ เลยจึงเลก เนื้อแผ่นนั้นมาจนถึงเท่าทุกวันนี้ จีนแดดเดียวนั่นน่ะ นะ จีนแห้งอะ โผดโต เอามาตากแห้ง เอามาย่างกั๋น ได้กิ๋นกั๋นสุดปี๋ อันนี้เป๋นความฉิบหายอันใหญ่เนอะนะ บ่าเป๋นไปเปื้อประโยชน์และความ สุขในจาตินี้ แล้วก็จาติหน้า สิ้นกาลนานนะ เพราะว่าเหตุว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นจึงตรัสเตสนาหื้อแก่ภิกษุตังหลายว่า ภิกขเว ดูราภิกษุตังหลาย มนุษย์ก็ดี สัตว์ตะลิสารก็ดี ถ้ามีบริวารนักแล้วนะ ก็ย่อมจะมีมานะทิฏฐิ โดยมากโดยบริวารเนี่ย คนตี้เป๋นผู้นำนี่ ซ้ำเติมมันก็โศกกล้านะ สะดาเนาะ อันอ้อมอยู่อะ เนาะ อันอู่น้อมๆนี่มันเขาบ่โกยนะเนาะ เจ้าว่านะ เหตุปาน หันปานเหมือนสุนัขจิ้งจอกเนี่ย เกิดความฉิบหาย ต๋ายไป ต๋ายเป๋นอันมากนะ เพราะอาศัยมานะทิฏฐิของสองประก๋านนะ สองประก๋านนี่หื้อตี้ฉิบหายแห่งมรรคและก็ผล ถามว่าทิฏฐินั้นเป๋นอย่างใดนะ แก้ว่า ทิฏฐินั้นแปลว่าความเห็นว่ะ ความเห็น มีอยู่สองประก๋าน คือ สัสสตทิฏฐิ นี่ อันนี้ความหันว่า สัตว์ตี้ต๋าย สัตว์นะ ตี้ต๋ายแล้วก็เกิด เกยเกิดเป๋นอย่างใด ต๋ายก็เป๋นอย่างอั้นน่ะวะ นะ อย่างเช่นว่า คือ เกยเกิดมาเป๋นมนุษย์ เมื่อตายไปแล้วมาเกิดทำกรรมนี่ก็เป็นมนุษย์อ่ะวะเนี่ย มีความหันผิดเด้อนี่นะ เมื่อกลับมาเกิด มันแต่กลับไปเกิดเป็นอื่นบ่ได้ คือตายเป็นมนุษย์ เกิดมาก็เป็นมนุษย์ทั้งหมดอ่ะนะ แต่เกิดเป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ว่า หรือว่าเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เคยเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะ ตายไปแล้วก็ต้องกลับมาเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดอ่ะ ที่จะกลับมาเกิดเป็นอย่างอื่นนะ เป็นไปไม่ได้วะเนี่ย หรือว่าหันว่าคนที่มี คนจน คนชั่ว คนดี ตายไปแล้ว ก็คงเกิดมาเป็น คนมี คนชั่ว คนดี คนเลวเนี่ย คนอยู่ตามเดิมน่ะ คือเกิดอย่างเดิมนะวะเนี่ย ความหันอย่างอี้นะ เพราะว่าสังขาร ร่างกาย จิตใจ ที่เกิดมาเป็นของบ่เต็งนะ แปรผัน เปิ้นว่า เฮอเกิดอุปาทาน ความถือมั่นว่าของเฮา ตัวเฮา ลาภของเฮานี่นะ ยศบริวาร ว่าของเฮาเที่ยงแท้คงทนนี่นะ ว่าบ่ปรนเปื้อน บ่แปรผัน ยักย้ายไปอย่างอื่นเลยนี่นะ ความหันแบบนี้เปิ้นเรียกว่า สัสสตทิฏฐิ นี่ กึ๊ดหันเต็งว่าเกิดมาแล้ว ว่าเกิดเป็นข้าศึกแก่พระไตรลักษณะเนอะ นี่นะ อันนี้พระไตรลักษณะในไตรลักษณ์ของเฮานี่ เปิ้นบอกว่า เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโลดเนี่ย อันนี้นะ อันที่พระเจ้าเนี่ยหันต่างเนอะ นะ แล้วพิจารณาว่าเนอะ เอาอย่าให้มันหน่อยโลดเนอะ ให้มันหนาเนี่ยนะ ให้มันหนาอยู่ ก็ค่อยว่าไปนะเนาะโลดเนาะ ก็ลุงก็ค่อยฟังไป แล้วก็ของที่ทั้งปวงบ่เต็ง ว่ามันเต็งบ่ใจ้ตัวตนเนี่ย อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ ว่าเป็นไปตามสภาพธรรม นะ หรือว่าบุญบาปตกแต่งหื้อเกิดแล้วนะ หื้อเกิดขึ้นแล้ว ครั้นสิ้นผลแห่งบุญและบาปที่ตกแต่งแล้ว ก็ดับไป บ่ตั้งอยู่เหมือนใจปรารถนา อันนี้นะ ความเห็นผิดเนอะ ข้อที่สองเนอะ เรียกว่าอุจเฉททิฏฐิเนี่ย อันนี้ความหันซ้ำผิดเหมือนกันเด้อ ความหันว่าสัตว์ตายไปแล้วก็สูญ บ่ได้เกิดต่อไป ดู อันนี้นะ ความหันเป็นอย่างนี้ต่างกันนะ ถึงจะบำเพ็ญบุญและบาปมาอย่างใดก็บ่ได้ ก็บ่มีผล บ่ได้ผลเด้อ เพราะตายแล้วก็สูญไป บ่มีเหตุแล้วก็บ่มีปัจจัยที่จะหื้อเกิดมาในเบื้องหน้าแถมเนี่ย อุจเฉททิฏฐินี่ ความหันว่าตายแล้วสูญวะนะ ตายแล้วสูญ บ่ได้มาเกิดนำละ หื้อเป็นข้าศึกแก่กุศลทั้งปวงเนอะ มีกามาวจรกุศล คือหันว่าตายแล้ว ขาดสูญไป บ่เกิด ก็บ่ต้องมาทำบุญกุศลอีกต่อไปเนี่ย อันนี้หมายความว่าการเฮามีความหันอย่างนั้นนะ เฮามีการทำบุญทำกุศล การบำเพ็ญภาวนา กินทานอย่างเด้อ อันน่ะ หันว่าการรักษาศีล การภาวนา การฟังเทศน์ฟังธรรม บ่มีผล พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บ่มี แน่ บิดามารดา พ่อแม่ มีคุณ มีบุญ อุปัชฌาย์อาจารย์ มี ว่า ดู โลกนี้โลกหน้า บ่มี ตายแล้วก็สูญเปล่า อีโด ทิฏฐิทั้งสองนี่เป็นความฉิบหายใหญ่ ในตางอันสวรรค์เนอะ แล้วก็ตางพระนิพพานเนอะ การเฮามาเกิดอย่างนั้นนะ เป็นตางฉิบหายแท้ๆ นะ บุคคลที่จะละเสียซึ่งทิฏฐิทั้งสองประการนี้ ต้องอาศัยคบกับนักปราชญ์ผู้มีปัญญาก่อนเนอะ ผู้มีปัญญาเหมือนกับปุโรหิตเจ้าน่ะ ดู ไปบอกให้พญาเจ้าเมืองว่า ใจเย็นๆ เด้อ บ่ต้องกลัวอ่ะ เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ตีกลองร้องเป่า บ่ต้องกลัว ว่าเฮาจะปราบเองไง เปิ้นใจ้ปัญญาแล้วเนาะ แล้วก็ฟังธรรมของนักปราชญ์ที่ท่านแสดงมาแล้ว ก็ให้พิจารณาโดยปัญญา ให้ฮู้ชัดนะ จึงจะตัดทิฏฐิทั้งสองประการนี้ได้ เนี่ย มันต้องไปปะนักปราชญ์ก่อนนะ เนาะ ให้เบาบางแล้วก็จากสันดานลงไปได้ ความหันผิดจากพุทธศาสนา ของที่บ่เต็งว่าเต็ง ของที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขนี่นะ ของที่เป็นอนัตตา บ่ใจ้ตัวตน หันว่าเป็นอัตตา เป็นตัวตน ทั้งสามอย่างนี้เรียกว่า อวิชชาคือความบ่ฮู้ คือความบ่ฮู้เต่าสังขาร ธรรมที่จะละอวิชชาได้นั้นก็ได้แก่ปัญญาวะ ได้แก่ปัญญา พิจารณาขันธ์ห้า คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนอะ อันนี้นี่แน่นอนเนาะ อนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณ์เนี่ยนะแน่นอนที่สุดอ่ะ พอร่างกายเขาเนี่ยเถอะนะ จึงจะละอวิชชาได้นะ เมื่อละอวิชชาได้เบาบางจากสันดานแล้ว มานะทิฏฐินั้นก็จะน้อยลง น้อยลง น้อยลง แล้วก็ลดหายไป โดยกรรมสัญญา กรรมสัญญาพิจารณาในพระไตรลักษณะทั้งสามประการ นะ คือเป็นนิสัยแก่พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้า ดังวิสัชนามาก็มีด้วยประการฉะนี้ โอ้ คุกคักปะเนอะ สดาเนอะ จบลงไป สดา ปินโตจุย 64 แล้วเนี่ย อ้าว ศรัทธา ญาติโยมทั้งหลาย ก็ฟังนิทาน อมตะนิทานกันไป ความเต็งความหัน ในรายการสารธรรมยามค่ำ มาอู้เอิ้นให้ศรัทธาได้ฟังกันเนาะ แก้งอมแก้เหงากันไป วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยม อันได้ฟังกัน ฟังกันไป กินข้าวกันไป ศรัทธา จะเอาอันนี้มาว่าทำกำหนึ่งเกิน ก่อนนี้ก็คือว่าผลไม้มหัศจรรย์นะ เรื่องบ่าเป้าเนี่ย ศรัทธาเนาะ แต่ก่อนนี่เปิ้นตายกันว่าตักก็เต็ม ไม่ตักก็เต็ม มันสังมันมีประโยชน์เหมือนกันหมดอะนะ เก๊ากล้วยที่มีจัดมีประโยชน์อะ ได้ทุกอย่างในเก๊ากล้วย เปิ้นเอาแปงตุ๋น ผ้าป่าก็ได้ แปงสับ แปงอันสะโตงเนี่ยได้หมดอะ ตุ๋นกล้วย สักวันจะมาเล่าให้ฟังก่อน อันนี้เป็นเป้าเนอะ ศรัทธาเนอะ ตักก็เต็ม ไม่ตักก็เต็ม เป้านี่ตึงแก่นมันเนี่ยได้ใจหมดอะ ปุ๋ยมันเปิ้นเอาไปกอบลำไย ขัดขี้ไคร้ก้าเนี่ย ขัดหม้อขัดไหเนี่ย ปุ๋ยเป้าเนี่ยนะ แล้วก็อันกลุ่มเป้าก็เอาไปแปงสีสะหล่อซอซึง สีซอ เอามาแปงน้ำบวยนะ หลายอย่างแปงการฝีมือเนี่ยนะ หน่วยมันเปิ้นก็เอาไปแปงกะทิก้า จีนมันนะ เอาไปห่อขนม หลายอย่าง น้ำมันก็บริสุทธิ์นะ น้ำมันก็สะอาด แล้วก็อันเจ้ามันก็กินได้นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เก๊ามันซ้ำเอามาแปงโขก็ได้ แปงเอาไปเลอนะ แปงไม้หน้าสามก้า เอามาแปงข้าว แปงหยัง แปงโฮงรถ แปงเฮือนไฟ ได้หมดอะนะ แล้วก็เปิ้นว่ามะพร้าวนี่เป็นผลไม้เทพ เทพเทวดา ดู มันเป็นไม้เทพเทวดากันเนอะ ศรัทธา เพราะว่ามันมีหลายข้อ ข้อหนึ่ง บ่าเป้านี่ตกจากตี้สูง สูงปานใดก็ต๋ามเด้อ มันตึงบ่แตกเหรอ บ่าเป้านี่มันบ่แตกนะ เพราะว่ามันมี มีเปลือกหนา มีเปลือกหนาห่อหุ้มไว้นะ แล้วเปิ้นเอามาเปรียบกับคนว่าดุจคนเฮาเนี่ยเป็นคนดีมีศีลธรรม แม้นว่าคราวตี้ตกต่ำก็บ่ทิ้งความดีนะ มีคนคอยช่วยเหลือ เสมอเพราะความดีของตนเองนั่นเอง นี่นะ ข้อหนึ่งนะ แล้วก็ต่อไปข้อที่สองนี่ เป้านี่มีน้ำ มีน้ำได้โดยตนเองเนี่ย ตักก็เต็ม ไม่ตักก็เต็มอะ บ่มีไผตักใส่เลยเด้อ น้ำมันนะ มีไผตักน้ำใส่ ดุจคนเฮาตี้เป็นผู้ใฝ่ดี แสวงหา ความดี ทำดีได้ด้วยตนเอง แต่ก็น้อมรับคำชี้แจง แนะนำ คำชี้แนะของคนอื่นเสมอ อันนี้บ่ถือทิฏฐิมานะเนาะ หมายความว่าเป็นคนที่ว่าเสมออย่างตนบ่าเป้า และข้อที่สามนะลุงเด้อ ข้อที่สามบอกว่าบ่าเป้านี่ตกไปใน ตี้ไหนก็ต๋าม บ่าเป้านี่นะ ตกในน้ำ มันก็บ่จุ่มน้ำ มันลอยไปนะ ลอยน้ำได้ ดุจคนดีแม้ว่าพลาดพลั้งในชีวิต ก็สามารถที่ประคองชีวิตได้ บ่จมอยู่กับความผิดพลาด นำพาตัวเองไปสู่สังคมที่ดีได้ นี่ ข้อที่สี่สุดท้ายนะลุงนะ มีสี่ข้อด้วยกันน่ะ บ่าเป้านี่จม แปลว่า จมดินจมโคลน ตี้สกปรก สามารถเติบโตงอกเงยได้ นี่ ไปตกที่ไหนก็ตามเถอะ มาถึงออกหากออกเงาะ ดังคนดีแม้เกิดในตระกูลต่ำก็ตามเถอะ เกิดในตระกูลยากลำบากก็ยังสามารถเติบโต ก้าวหน้า เป็นคนดีได้ในสังคม ยกฐานะทางสังคมของตนได้ นี่ อันนี้นะ นี่มีสี่ข้อเนอะ ความดีของบ่าเป้าเนอะ ศรัทธาเนอะ ความดีของมะพร้าว เอามาเล่าสู่จูกันฟัง เปิ้นเขียนห้อยใต้ว่า สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง เนี่ย ปิยะธัมโม ภิกขุ เนี่ย ผู้ให้ธรรมเป็นทาน ยินดีเนอะ เปิ้นส่งมา ก็เล่า สู่จูกันฟังไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นำธรรมคำสอนเนี่ย เฮาฟังถึงเบิ่มไกล มันว่าฟังธรรมะบรรยายก็ตาม ธรรมมรดกธรรมปื้นเมืองก็ตาม ฟังแล้วมันตึงโมนเนาะ ศรัทธาเนาะ เฮาชอบฟังทั้งเปิ้นน่ะ มันโมนดี ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในตอนค่ำตอนแลงวันนี้เนาะ ก็ได้มาฟังรายการสาระธรรมยามค่ำ ช่วงนี้ก็จะมีการมีงานอยู่เนืองๆ ตุ๊เจ้าพระเณรก็จะอิดจะเหนื่อยหน่อย แต่ละวัดแต่ละวานี่เปิ้นก็จะมีงานนะ งานบุญกฐินกับวัดใต้วัดเหนือ สาธุเจ้าเฮาก็จะต้องมาสมทบกันนะ แต่ละวัดแต่ละวานี่ ศรัทธา เพราะว่างานบุญกฐินนี่เป็นงานบุญแปลกเนอะ เปิ้นก็จำกัดว่า 1 เดือน 1 เดือนนี่ เปิ้นก็บัญญัติไว้ตั้งแต่แฮมค่ ำไปถึงเดือนยี่ปิ่งมาเนาะ เป็นเวลาอยู่ 1 เดือน ศรัทธาญาติโยม เป็นอัน กฐินนี่เป็นสังฆทานโดย เปิ้นก็จะตกลงกันในคณะสงฆ์นะ ในวงว่า ผ้ากฐินนี้ เปิ้นลอยมา ดุจอากาศเนี่ยเนาะ ตกในท่ามกลางสงฆ์ ล่องลอยมาโดยนภาอากาศ ตกลงในท่ามกลางสงฆ์ บ่ได้เจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เปิ้นก็จะตกลงกันว่า ตนใดที่มีจีวรอันคร่ำคร่า อันเก่า อันปุด อันขาด ก็จะตกลงหื้อตนนั้นก่อน นี่ผ้ามันเค็มนะ ศรัทธาเนาะ ผ้ามันเค็ม สมัยตุ๊ลุงมาใหม่ๆ ยังกัน ไผจะซิกนี่จองผ้ากันไว้กะโด จองผ้าไผ ก็จองผ้าตุ๊นตี้มันจะซิกนั่นน่ะ ก็จองผ้านะ ก่อนนี่เค็มได้กะ ผ้าเนี่ย แต่บ่าเดี๋ยวนี้ติมตู่ลง มาเยี่ยมมีไผมาลู่นุ่ง อย่างดีๆ ทางนั้นน่ะ บาตรก็เหมือนกันน่ะ บาตรก็บาตรสแตนเลสกันนี่ สมัยก่อนนี่บาตรดำกัน ห้ามใจ๋ใส่ดีก็ขี้เม่งกินน่ะ เอาไปกุมข้าวก็ดีอายเปิ้น กันไปตู้โฮนแหลก สักสองสามตู้โฮนยังค่อยหน่อย มันเข้ามันปกแล้ว มันขี้เม่งแล้ว แต่มันเอากินเนี่ยมันกะ เฮาฉันเอาแต่ขี้เม่ง มันติดเข้ามาก็มี แล้วเดี๋ยวเนี่ย โอ้ย บาตรก็งาม ผ้าก็เปรอะเปรอะเต๋อ พระสงฆ์เฮาไข่หน่อยไปเนอะ พระสงฆ์สามเณรหั่นนะ จันโลงกันไว้นะโลงเนอะ ครูบาอาจารย์เฮานี่ เปิ้นก็ซ้ำเติม เปิ้นก็มรณภาพไป ผ่องกาละสังขารไป ตุ๊นเฒ่าตุ๊นแก่เนาะ แล้วก็หน่อจาวมันมีนี่กา ตังหน่อตังจาวมันเนี่ยมันไข่เค็มไปนะ จะได้หน่อจาวก็คือละอ่อนเฮามันไข่มีอ่ะนะ อย่างตี้วัดตุ๊ลุงอยู่เนี่ย เปิ้นก็เป็นลูกหลานของปี้น้องตังดอยอ่ะ มาอยู่ ด้วยกันเนี่ย โซ่อยู่นี่นะ เอามา หลวงพ่อก็เอาส่งหามส่งเฮนทีเดียว เอาได้แฮงเขานั่นเนาะนะ หมอกกางเต็นท์เนี่ยเอาใจเณรน่ะเนาะ เณรตัวใหญ่ตัวน้อย เณรตัวน้อยก็แข็งแรงดี เอีย ศรัทธา มันเป็นจีดอก ฉะนั้นก็ แต่ละวัดแต่ละวา โฮงหามโฮงเฮนเปิ้นเปิดก็ไป โฮงเฮนก็ดักวิดดักวอย เวลาเขาจบแล้วเขาก็สึกหาลาเพศไป อ้ายไปก็น้องมา ไอ้กะ แล้วมันก็จะมีวันสิ้นสุดน่ะ มันก็จะบ่มีไผ ซ้ำเตอก็ลูกหลานบ้านเฮาก็มันจะมีไผนี่ หลวงพ่อว่า แหมน้อยก็เหลือเฮาสองคนเนี่ยกะตุ๊ลุง ว่าปิงกำสู้เด้อหลวงพ่อ เนี่ยมันเข็มไปนะศรัทธา แต่ว่าบางวัดนี่พออยู่ตนเดียวก็ดีแฮมอย่างเนย เปิ้นปากันไปช่วยกันปฏิบัติปัดกวาดวัดกวาดวานี่ โอ้ ก็ดีแต๊ๆ ก็ว่าเนาะ ใจใส่กันไปนะศรัทธาญาติโยมเนอ ใจใส่กันไปวัดวาอาราม ออกแรงแห่งไขมาก็จะไปละวัดละวา จะไปลืมวัดลืมวากัน เอาละเนอศรัทธา ตอนนี้ตุ๊ลุงก็จะได้ยอบย่างพักเบรก เปิ้นจะเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ตางเจ้าหน้าที่ก็จะได้เปิดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก็เดี๋ยวทุ่มกึ่งก็มาปะกันทำกรรมเนาะศรัทธาเนาะ ทุ่มกึ่งก็มาปะกันทำกรรมเนิง ตุ๊ลุงจะสอนนิทานมาเล่านะกะ กุกุมะมะ พองเก่าพองใหม่ พองศูนย์อะศูนย์อัน ศูนย์กันไป อ้าว พักกึ่งกันเด้อศรัทธาเด้อ เจริญปอน